Ripengrang sakantinan namgipa wal. Angaba DK Soba re·angpaemina bilongen kusi ong·jok. Nikama nikpajawa jokma nemna chanchiaming. Jebongbo, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Anga report dake sano on·atna namnikengjok, DK Sobako. Aiao, gipinni garirango re·paeming angaba changgittamnade DK Sobako Muamario nikpaha. Raiao ga·sujok. Skangde indake DK Soba ong·jachim chingni Soba re·mitingo. Permanent camp site-oba changsamangba ia angni nipako jangade. Da·o indake a·palo, bahirao ong·atoara bilongen nampa daning. Ian aiao inmanani Isolni ra·doaniko angade nika. Na·songba dongen. Dokan pasan gimikon Bangalni dokan pasan dakakoba nikpaja. Namjok iaba. Garoming Bangalming. Egen songcha dakmiting tik tako mingna Bangalko dokanno saksakoba nikpaja. A·chikrang choleaidin digi dakna. Aiao chole chong·mota. Aro mingsa anga aiao inmanani A·chik a·songna indakpile Isolara A·chik jatnaba patianiko on·a. Indakpile gari aiao jam ong·e re·bapila. Chingade sepangaba ong·ja, chel·aba ong·ja dakani gimin salsanna re·prongna cholia. Aro indakpile gari bang·ako nikon aiao inmanjok, indakpile gari bang·e on·jok. Bangalni garina nangjadia. Skangoha Bangalni gariko, gari dal·a dal·ako reserve ra·e ra·e re·toka. Nangjajok da·ode Bangalko. Dokan pasanba nangjajok. Aro indake gari goraba Bangalniko nangjajok. An·tangtangon cholejok da·ode. Una angade aiao inmana Isolni A·chikrangko update ka·aniko. An·seng indakpile mande bang·e bang·e re·baara angade bilongen suk ong·chaka. Unigimin angade indake agangenchim hai an·ching gipin jato pangchakjanajok da·ode. Nok jama line gimik rikanirangoba uan an·tangtangan ka·emingna dokan on·toka. Aro dal·gipa krimarangba iako area-nan mondolirangna krimarangnan on·atna nangaiachim da·ode. Skangode environment nosto ong·ana, wa·a bola nosto ong·a ineming off ka·a daka. Permanent camp site-ko sokchakgiparang amsa wa·a bola namen neng·nikani tol·a. Da·ode nangjajok tent house-ko ra·bae dange tokata iade. Aiao inmana gilja nok indita dal·akon tent house-ha rika. Tent house-chi rike bilongen niha nitobatsok. Dokan pasan ka·gipa dingtang dingtang dilgiparangna, delegate-rangna, officer-na, bandige dokan pasan gimikan da·ode tent house-rarajok. Maia neng·ani da·oara. Unigimin angade dal·gipa krimarangkoba bilsiantian ra·na gipanade on·ato name nikaia. Ia bilsi bilongen namjok, ramarangba uchipakni, uchipakni, uchipakni dake re·bana dongani gimin namaiaha. Indiba ian National Highway-o re·giparang Robibalo indakpile traffic jam ong·jok, mitamde atam jokba jokna, bapa. Indiba ching jolchipaknide Tikrikilla, Phulbari, Raksamgre, bandige jerangan saliramchipakni re·baengachim, uamangde inditanade jam ong·ja. Namen nama. Ramaba bang·a. Ugitaba nama, ugitaba nama, ugitaba nama dakaia. Unigimin chingchipakde rama bang·ani gimin inditanade jam ong·ja. Indiba da·si agangimin gita ua Tura jolchipaknisa east west dake, uamang re·bagiparang short dake re·bagiparang bisongnasa traffic jam, rama dingsan dakaiakon bisongde mamung cholrang dongja National Highway-na agrede, indake bisongna namen traffic jam ong·jok. Aro north jolchipakni re·bagiparangde, uamangde bilongen soro song·akon, inditana re·baan dongja gita dakaia. Indiba chingni Am·beng jolchipaknide aiao indakpile re·bajok. Unigimin nambejok, mikkangchiba angade dal·gipa krimako ong·ataiakon angade namnikaia, indake a·palrango jedake ra·angna sikgiparang bilmangiparangnade regular-ba maina bilsiantiba on·atjan man·aia. Aro an·chingni bebe ra·gipa Baptist Christianrangni bilko mesoka gita, aro gipin jatrangnaba A·chikrangde indakpile tom·a, A·chikrangde indakpile tom·omangba mamung kajia golmalgri ong·atna man·a ine mesokani gita ong·anigimin angade bilongen suk ong·nika. Iasan angni aganatani aro skigiparangkoba angade namnikjok. Skangni chasong gitchamrangni, mande gitchamrangni skia gita ong·jajok. Aro indake update ong·tokahanigimin skigiparangba. Mingsara sobao program ka·anirangkoba angade namen suk ong·nika, sil nika. Chairman donpile sobara ka·jahajokba da·ode. Namjok, angade ukoba bilongen suk ong·nika indakgipa bewalrangkoba update ong·gipa dilgiparang dake mesokdilenga. Nambejok angade bilongen suk ong·nikjok. Muamari Mondolikoba, Krima chi·snikoba angade mittelana agrede. Aiao bilongen suk ong·nika. Nama ga·sujok. Sakantikon mittela.